Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni June ni 19, 2025, Tlawngkai ni li zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awmi pawl tla cu, CB in Paletwa thu cu cabuai parih rel an tum. Chin ram ah ralhrang pawl hmun hnih in ralhmai an nor. Kalay khuapi ralthuampi tlami ah mipi umnak inn a siat. BCM Bethel in hriamhmangah mipi ralkap an bawm ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. CB in Paletwa thu cu cabuai parih rel an tum. Arakan Army, AA ralthuam kai pawl in ralhrang kawngsil kut sungin an lak theimi Chin ramkulh Paletwa pengpi cu Chin ramkulh sungih ummi a si ko tiin kannih Chin Brotherhood pawlkom zaten kan cohlang ih Chin ramkulh Paletwa thu cu cabuai parah fumfe zetin kan rel ding ih cinfelnak kan tuah ding a si tiin tufang Chin ramkulh sungih a cang reromi ramkhel thu, operation thu thawn pehpar aw in June ni 18 sun ih an tuahmi press conference ah Chin Brotherhood pawlkom lam cun an sim. Hi thu ah Chin Brotherhood ih thuphuangtu Salai Yaw Mang cun thungai zet le fumfe zet ih kan sim duhmi cu kannih Chin Brotherhood pawlkom zaten Chin ramkulh Paletwa cu Chin ramkulh a si tiin kan zaten lungrual zetin kan zum ih kan pom. Hihi cu Chin Brotherhood pawlkom pakhat lawng a si lo. Leitlun mipi pawl khal ih an theihmi a si. Cutin tuihsun ni tiang kan fehpimi khal a si. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl um nawn lo ding ih an tuah theinak hmunram ahcun ukhruai awknak feh thei ding cu a lamzin a si ko. Cumi cu thuthang phunphun tar in mah le mah ral vek ih buainak tuah ding kan si lo. Buainak le thinhengnak cu mei samua vek ih tuah ding a si lo. Cuih thu cu zo vek pawlkom khal ih theih dingmi a si. Arakan Army, AA ralbawi Twan Mrat Naing cun Chin ramkulh Paletwa pengpi cu Chin ramkulh a si tiin a rak sim dah. Tufang ahcun ralhrang thuneihnak hlonhlo thluh ding ih hmalaknak neih rero lai a si tikah tuah ṭulmi pawl cu dungtolh loin hmailam fehpi vivo ding dinhmun a si ko. Cuti a si tikah Chin, Rakhine timi narrative feh loin tahṭhimnak ih kan sim a si le ULA, AA ralthuam kai pawl khal Rakhine hmunram sung lawng si loin Rakhine ramkulh tlunah Rakhine tualsung mipi hrangah fumfe zetin thu an ruat ve. Kachin khalah Rakhine mi le sa an um, Magway, Irrawaddy khalah an um. Cuvekin kannih Chin pawl khal Chin ramkulh sung lawng si loin Rakhine ramkulh khalah Chin mi le sa minung tampi kan um. Magway, Sagaing khalah kan um. Fiangfai zet ih kan sim a si ahcun Chin ramkulh lenglam ih um Chin pawl hi Chin ramkulh sung ih um Chin mipi hnak hman in kan tam sawn thei. Cumi pawl fumfe zet ih kan ruah tikah kan zaten pehpar awknak kan nei tlun a lang. Kannih cun territorial boundary timi mai hmunram lawngah feh loin khat le khat hlawktlangnak, hamṭhatnak, khat le khat innsang venghen ṭha a si dingin buainak suakmi pawl cu khat le khat mithmai hmuh aw in cabuai par ihsin cinfelnak kan tuah ding a si. Arakan Army, AA ralthuam kai pawl hi Chin ramkulh hrangih rualpi ṭha an si vekin inn hnen veng pa hnak ih thuk sawn hnaṭuanpi ralthuam kai pawlkom an si tiin Chin Brotherhood thuphuangtu Salai Yaw Mang cun a sim. Tuih 2025 kum May thla sungah Chin ramkulh Paletwa pengpi cu Rakhine ramkulh district pariatnak district a si tiin AA ralthuam kai pawl cun an thunlut tiin Rakhine thuthang pakhat a simi Ni Ya Uh thuthang cun June ni 12 sun ah anmai social media cahmai parah an rak ngan. Hi thu ah tlunlam ṭuanvo neitu AA ralthuam kai pawl cun official zetin thusuahnak an tuah hrih lo. A liamcia 2024 kum February thla ah Arakan Army, AA ralthuam kai pawl cun Chin ramkulh Paletwa pengpi sung ih ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak hmuahhmuah an laksak thei ih Paletwa peng ukhruainak khal tuihsun ni tiang an fehpi. Chin ram ah ralhrang pawl hmun hnih in ralhmai an nor. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl in an sunzomi Chin ramkulh Mindat khuapi an lak theisalnak dingah ralhrang thazaang mipum tam zet thawn hmunram an nor vekin Chin ramkulh Tidim khuapi an lak lan lonak dingah kannih lam khal fumfe zetin timtuahnak kan nei rero zo a si tiin Chin Brotherhood thuphuangtu Salai Yaw Mang cun June ni 18 sun ih an tuahmi Chin Brotherhood ih press conference an tuahnak ah online ihsin thu an suhmi pakhat ah a sim. Salai Yaw Mang cun cuih thusuhnak cu a hnuailam vekin a sim fiang. Sagaing ramṭhen Kalay khuapi ihsin Chin ramkulh lam pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl thawn nasa zetin kan do aw. Magway ramṭhen Pakokku ihsin ralhrang thazaang mipum tam zet thawn hmunram nortu pawl khal an tumram an thlen thei lonak dingah rak kham dingin timtuahnak kan nei zo. Kali khuapi ihsin May thla a zarh thumnak ah Chin ramkulh pan ih hmunram nortu pawl thawn Mualpi khua kiangah kan kap aw. Cuih hmunram nortu ralhrang pawl cu Chin dothlengnak sualtu pawl thawn ṭangkhawm in hmunkhat te ih kan domi a si. Cui ralhrang dohnak ah cun CB, CC kan zaten kan tel i, CB le CC sungtel a si lomi dothlengnak sualtu mipi ralkap khal an tel. Davawknak a suahnak hmunram hi CDF, CDMC in ralthuam kai pawl in thupi zatian cangvaihnak hmunram a si i, cui hmunram nor ralhrang pawl cu PDF Zoland, CNDF, CDF KKG, Kali District Battalion 4, CNA pawl thawn kan do tlang. Operation thuthang pawl cu Chin Brotherhood siseh, Chinland Council siseh, komkhawm in thusuahnak kan tuah leh ding timi lungkimnak kan neih ruangah zianghman kan rel lo ding. Davawknak sungah ralhrang council lam mithi le hriamhma ngahtu an tam. Kan i dothlengnak sualtu pawl cun hlawhtlinnak pakhat kan hmu zo i, ralhrang council pawl hnen ihsin ralthuam laksak ngahmi khal kan nei. Ralhrang nunglai kaih ngahmi khal kan nei. Cui tlunah ralhrang tlansuaktu khal an um. Cumi cu Chin ramkulh sak lam ihsin hmunram nor i ralhmai sialtu pawl thuhla a si. Mualpi khua kiangah davawknak a um lai. Ralhrang council pawl cu Mualpi khua sung tiang lawng an thleng thei. Cui hnu hmai an nor thei hrih lo. Tufang hi cu kap hnih karlak ah rapthlak zetin davawknak a um lo. Ralhrang hmunram nortu pawl hmailam an feh thei lonak hi ralhrang council lam mithi le hriamhma ngahtu an tam tuk ruangah maw, asilole ralhrang thazaang an bet awk ruangah ha a si timi cu kan hngak rero lai. Hi ralhrang pawl hmailam an feh thei vivo a si ahcun Taingeng khua an thleng ding i, lamzin tek awknak vorh lam i an pial ahcun Tidim lam an pan ding i, ke lam i an pial ahcun Falam khuapi lam an pan ding. Chin ramkulh Falam khuapi cu Chin Brotherhood pawl in 2025 sungah ralhrang council kutsun kan laksak theimi a si. Cuvekin Chin ramkulh thlanglam khal ah hmunram nor in ralhrang council pawl ralhmai an sial thok zo. 2025 kum May thla cem ah ralhrang council pawl cu Makui ramṭhen Pakukku, Ṭamma 101 ihsin ralhrang mawṭaw 126 thawn an suak zo i, cui hmunram nor ralhrang pawl cu Kamma an thleng zo. Cui ralhrang ralhmai sialtu pawl cu ralhrang council pawl in para mawṭaw siseh, raldonak vanzam thawn bawmthlak an bawm i an kil vivo. Ralhrang council pawl cu Kamma an thlen zo ruangah hmai an nor vivo a si ahcun Pakukku le Mindat karlak Pauh peng an thleng ding ruangah kan i lam khal fumfe zetin cui ralhrang do dingah timtuahnak kan nei rero zo a si. Ralhrang council pawl hin an sun zomi khuapi an laksal duh ruangah tuvekin hmunram an norsalnak khal a si ko ding tiah kan zum. Kan khuapi pawl a zalen zo nain daiten um men thei kan si lo. Nitin in timtuahnak kan tuah ringring. A dak i dothlengnak sualtu Chin Brotherhood cun Cindui, Matupi, Mindat, Kampalet le Falam khuapi pawl cu ralhrang council kutsun kan la thei zo i, ralhrang um nawn lonak hmunram i kan canter thei tlunah tu ah kan kilvennak hnuai kan ret ṭheh zo. A tang hrih laimi Tidim khuapi khal ralhrang um nawn lonak hmunram si dingah hmalaknak kan nei ding a si. Chin Brotherhood kilvennak hmunram sung ihsin ralhrang kan dawihlo thluh hnu ah Chin ramkulh level in pakhat hnu pakhat, ramkulh level in pakhat hnu pakhat kan zoh ding. Cuvekin Hakha le Thantlang zalen dingin ziangvekin kan bawm thei ding timi khal kan ruah a ṭul. Cu hnuah Alliance hmunram, Chin ramkulh thawn a pehtlai awmi a dang hmunram i Makui, Sakai khal ah siseh, hmunram pawl ah thuneihnak latu ralhrang council um nawn lo dingin ziangtin komkhawm in hna kan ṭuan ding timi khal hmainor pai hnaṭuan ding kan nei lai a si, tiin Chin Brotherhood thuphuangtu Salai Yaw Mang cun a sim. Kali khuapi ralthuampi tla ah mipi umnak inn a siat. Sakai ramṭhen Kali khuapi Tahan le Hmunlai veng ah June ni 18 zinglam nai 1 le minit 30 hrawng ah ralhrang council pawl i kahmi ralthuampi pahnih sungin pakhat cu a puakkuai ruangah tualsung mipi umnak inn siatmi a um, tiin hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Hmunram um tualsungmi pakhat cun Tahan veng YCW private tlawng inn kiangah ralhrang council pawl i kahmi ralthuampi pakhat cu lamzin lai a tlak puak ruangah a kiangkap i tualsung mipi umnak inn hrekkhat a siat nain vanṭhat thla zetin tualsung mipi pawl cu siatsuah aw an um lo. Cuvekin ralhrang council pawl ih kahmi ralthuampi cu Tahan veng ih a tlak puak ruangah a kiangkap ih um tualsung mipi umnak inn hriak khat a siat nain Pathian kilhimnak in mipi hriamhma ngahtu an um lo. Ralhrang council pawl ih kahmi ralthuampi puakkuai awn cu nasa zetin a khawk durdo. Cui ralthuampi puakkuaimi pet darhmi pawl cu Tahan veng ah a darh aw zelzel. A dang ralhrang council pawl ih kahmi ralthuampi pakhat cu Hmunlai veng, bawlung sinnak kiang tualsung mipi umnak inn hnuai ah a tla ih a puak lo. Cui ralthuampi bom cu June ni 18 zanlam tiang an la ngam hrih lo. Tui boruak ah Kalay khuapi sung veng tin rori ah ralhrang council pawl cu damlo phurhnak mawtaw thawn tualsung mino an kai rero. Ralhrang council pawl cu sual suah rori in zanlam nai 7 hnu ihsin Tahan le Hmunlai veng ah tualsung mino kaih ding an hawl cuang tiin hmunram um tualsungmi pakhat cun a sim. Cuvekin Sakai ramṭhen Kalay peng Nan Chawng khua ihsin Leppan Chawng khua beunak hawl raltlantu kum 67 mi nunau pakhat cu a ruak in an sar ih, June ni 17 zanlam ah ruak vuinak caan ser an hmang tiin buaipitu lam cun an sim. Hmunram um buaipitu pakhat cun nunnak liamtu Pi Ṭial Men kum 67 mi hi pasal le te le fa nei loin amah tein ummi a si. Mi harsa le rethei a si tikah Leppan Chawng ih Baptist kawhhran pawl khal in an ti thei tawkin bawmhnak an pekmi a si. Pi Ṭial Men hi thisen sang, zunthlum le nat dangdang neitu a si ih, a liamcia zarhte sun June ni 15 sun ih nunnak liammi a si ding tiin veng hnen kiangkap pawl cun an zum. A liamcia zarhpi sunpai ni ah biakinn feh lopin a innsangka a hren tiin inn hnen kiangkap pawl khal in an sim. June ni 17 zingah a umnak inn hmai ihsin rimsia an theih ih a innsangka an bauh hnu ah inn sungah thi cian a ruak an sar. A rim a siat zo ruangah June ni 17 zanlam ah an vui liam cih tiin hmunram um buaipitu pakhat cun a sim. BCM Bethel in hriamhma ngah mipi ralkap an bawm. India ram Mizoram kulh Aizawl khuapi ih Baptist Church of Mizoram Bethel ih tundin salnak committee cun Aizawl le a kiangkap ih tuamhlawm rero laimi Chin dothlennak sualtu sungin hriamhma ngahtu pawl hrangah ei in bawmhnak an pek thu ṭuanvo neitu lam cun an sim. BCM Bethel Relief Committee pawl cun a liamcia 2024 kum khalah Chin ramkulh le Mizoram kulh sungih Chin raltlantu pawl hrangah fangfai, siti, cite le a dangdang pawl khal bawmhnak an ra pe ṭheu nain tui 2025 kum ahcun hriamhma ngahtu mipi ralkap pawl hnenah bawmhnak an pe. BCM Bethel Relief Committee pawl cun India ram Mizoram kulh Aizawl le a kiangkap ih um dothlennak caan sungih hriamhma ngahtu pawl umnak camp pali ah ei in pawl an bawm ih thlacamsaknak, thazaang peknak le forhfialnak khal an nei. Hi thu thawn pehpar aw in BCM Bethel Relief Committee ih tangka kiltu pakhat cun a hlanah cun beunak hawl raltlantu pawl hnenah bawmhnak kan ra pe ṭheu nain tui 2025 kum cu thu ruahrelnak kan tuah hnu ah kanmai kiang naite umtu ram le miphun hrangih taksa peng dangdang a pe awtu le harsatnak tintian a tongtu kan mipi ralkap pawl khal bawmhnak pek an ṭul a si tiin kan zaten lungkimnak ih kan bawmmi a si, tiah BCM Bethel Relief Committee ih tangka kiltu pakhat cun Zalen Media ah a sim. BCM Bethel Relief Committee pawl cun Aizawl khuapi kiang Sihhmui khua Chin National Army, CNA ralthuam kai sungin hriamhma ngahtu pawl umnak Salom Camp le Aizawl khuapi Durtlang veng ih CNDF ralkap sungin hriamhma ngahtu pawl umnak ah fangfai dip 45, siti pha thum, kilo 30 tluk ih ritmi pe dip thum le voksa kilo 5 ciar an bawm hai ih hriamhma ngahtu mipi ralkap pawl hrangih an bawmmi zaten fangfai dip 90, siti pha ruk, pe dip ruk le voksa kilo 10 pawl an bawm. Cuvekin CDF KKG le CDF Hakha ralthuam kai sungin hriamhma ngahtu mipi ralkap pawl hrangah fangfai dip 26, siti pha thum, pe dip thum le voksa kilo 3 ciar bawmhnak an pe ih fangfai bawmmi zaten dip 52, siti pha ruk, pe dip ruk le voksa kilo 5 ciar an bawm. BCM Bethel kawhhran tla cu kum 1998 ihsin Mizoram kulh sungih beunak hawltu Chin mi le sa a tam sawn komkhawm aw in kum 1995 kum ihsin kawhhran an ra din ih tufangah kawhhran innkhi 67 le mipum 200 tlun an si. BCM Bethel Relief Committee cun a hlan khalah tundin salnak ah tiin tangka a rak khawlkhawm hai ih anmah thawn a nainak ih um mi harsa pawl hnenah bawmhnak a rak pe ṭheu ih 2023 kum hnu ahcun ramsung ramleng ih Chin raltlantu pawl hnenah an ti thei tawkin kum khat ah vei khat, kum khat ah vei hnih tiin ei in pawl an rak bawm ṭheu tiin kawhhran sungṭuan pakhat cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.